Aposol avontafere ko rekre hu'naza Kamano kafe avontafepinti eri'naze. Anante kofa'e, 8 tramofona taregi taregi avonkanteti vuno, 13ni tramofona 52 avonkante uhanti'ne. International Bible Society mo kave'nerie. Zamahe panini'ma hige'za fre'naza vahe'mo'za, maka kumate vutere hu'za mono kea hu'naze. Filipi'a Samaria rankumate viazamo Kraisinku zamagrite huama hu'ne. Filipi'ma hia nanekea mika vahe krerfamo'za nentahi'za, mika zamufa fri'nea vahe'ene kama vano nosaza vahera krizmimo'a knare huzmante'ne. Higeno ana rankumapina tusi'a museza fore hu'ne. Ana rankumatera Saimoni'e nehaza ne'mo, afa vahe'mofo avu'avazana erifore huvava nehia nera mani'neankino, Samaria vahera huzmerige'za tusi zmagogogu nehu'za antri nehageno, agra ra ne' mani'noe huno hu'ne. Ama nera, havi anumzamofo tusi'a hankave. Hige'za agri ke'are antahi'za amage hu'naze. Na'ankure agrama zaza knafi havige nehuno, zgoreno erifore hu'nea zanku ana hu'naze. Jisasi agire atiramiho! Jisas Kraisi agire knare musenke Filipi huama nehige'za zamentinti nehu'za mono ti fre'naze. Saimoni'enena amentinti nehuno henka mono tina nefreno Filipi'ene mani'ne. Hagi mika ruzahu avame'zama hiaza fore nehigeno antri hu'ne. Jerusale mani'naza aposol vahe'mo'za antahizama Samaria vahe'mo'za Anumzamofo naneke erize kema nentahi'za, Pitane Joni kizni huznante'naze. Zanagrama uramina'ana nunamu huzmantesake'za, Ruotge Avamura erisnazegu uramina'e. Na'ankure mago mago'mofontera Ruotge Avamu'mo'a ome'negeno, ko Ramofo Jisasi agire mono tinke fre'naze. Pitake Jonikea znazama Samaria vahe'mokizmi zamufgare antake'za, Ruotge Avamura eri'naze. Saimoni'ma kegeno aposol vahe'mo'za zmazama antaza zante'ma Ruotge Avamu'ma erigeno'a, agra zgoma zmi kuma nehuno'a, nagri'enena nami'nenke'na, ina vahete'ma nazama antesuge'za Ruotge Avamura eriho hu'ne. Pita kenona hu'ne. Zgoka'ane kagranena haviza hugahane, na'ankure kagesama antahinana zgoka'areti Anumzamofo musezana miza hugahue hunka nehane. Kagrira ama eri'zampina mago eri'zanka'a omnetfa hu'ne, na'ankure Anumzamofo avurera tumoka'amo'a knare osutfa hu'ne. E'i zanku kefo kavukvazanka'a netrenka Ramofonte nunamu huo. Nagrama kagoana kagra kanive nerenka kumi'mo kina hugantegenka mani'nane. Nagrikura tanagra Ramofontega nunamuna hikeno kema hu'na'a zamo'a nagritera ometfa hino. Anante'ma Pitake Jonikema hampo'natine Ramofo nanekema huama'ma hutekea, ete Jerusale vunaku nevuke, Samaria vahe'mokizmi nonkumapi mono naneke hume vu'na'e. Anante mago Ramofo ankeromo Filipinku huno, Vuo, Samaria atrenka Jerusale kaziga Kaza kumate. Nevigeno magora Itiopia nera, Itiopia kuinimofo zgore kegva hu'nea ne'mo'a, Jerusale mono eme huteno, karisi'afi mani'no, kuma'arega nevuno, kasnampa ne' Aisaia krente'nea avontafera hamprime nevigeno, Avamu'mo'a Filipina asmino, vunka antu karisire urava'o huo. Filipi'a hagiareno agrite viazamo ome antahiana, Aisaia kasnampa ne'mofo naneke nehamprigeno nentahino, amama nehamprina nanekea karanti hama nehano? Mago'mo'ma huonasamisnige'na, inankna hu'na amara hugahue? Nehuno Filipina ke higeno umrerino agrane umani'ne. Ana ne'mo'ma hampri'nea avontafemo'a amanahu ke hu'ne. Sipisipi afu anentazoka tagaunaku nehazageno, agira aka huno krafa osu'neankna huno, agra agira aka osu'ne. Agrira azeri agaze hu'za knare fatgo zmuzmara huonte'naze. Na'ankure koma agri asimura ama mopafintima eri'nazana, nankna huno agra mofavre antegahie? Muse hugantoanki zanku kasnampa ne'mo'a kea hu'ne, kantahinegoe. Filipi'a anama hampri'nea avontafepinti nanekea, agafa huno Jisasi knare musenkea ana nera asami'ne. Keho, ti me'neanki na'amo mono tima fre'zanifina nazerigahie? Karisi ana ne'mo'a ke higeno azerigeno, anantaregamoke uramike tinte vuke, Filipi'a mono tina tigu'are hapanogino frente'ne. Anama huteke timpinti'ma megi'a akeno'a, Ramofo Avamu'mo Filipina avresga huno vigeno, Itiopia ne'mo'a mago'ane nonkeno tusi muse hume karanka vu'ne. Filipi'ma Asotasi kumate nevuno'a, mono hutere huno Sisaria kumate uhnati'ne. Ana knafina Soli'a Ramofo amage nentaza vahera zmahe frinaku tusi asi vazigeno, hai prisi nete vuno ome antahigegeno, mago'a avona kremigeno, Damaskasi mono nehaza nompi marerino, Kraisi amage nentaza vahe'ma zmagesuno'a, kina rezmanteno zmareno Jerusale vugahie huno kre'ne. Agrama vuno Damaskasi urava'o nehigeno'a, ame huno monafinkati hanavenentake tavi'mo agrite remsa huntegeno, trakama huno mopafima nemaseno, agrama mago kezankema antahiana, Sol, Sol, nahigenka nagrira kna nenamine? Ramoka, kagra izage? Nagra Jisasi'ne, kagrama knama nenamina nere. Otinka ana kumafi frenka vuge'za, kagrama nanknazama hanana zamofo kea kasmigahaze. Soli enema nevaza vene'nemo'za kea osu'za oti'za mani'ne'za kema hia kerura antahi'nazanagi, mago vahera onke'naze. Soli'a mopafinti otigeno, avumo hari hu'neanagi, mago'zana onke'ne. Magoka vu'naza vahe'mo'za azante avazu hu'za Damaskasi avare'za ufre'naze. Taregi magoki zgene haninena, avua onkeno ne'zane tinena oneno amne mani'ne. Jisasi amage nentea nera Ananaisi'a Damaskasi kumate mani'negeno, Anumzamo'a asami'ne, Ananiasio. Ama mani'noe, Ramoka. Judas nonte vunka, Tesasi nera Soli'e nehaza neku ome zmantahigo, na'ankure menina mani'neno nunamu huvava hu'ne. Ana nehigeno, ava'na knazama kefina Ananaisi'ema nehaza ne'mo efre'zamo avugesigu azanteno nunamu huntegeno ke'ne. Ra Anumzamoka, rama'a vahe karefa Kagrite'ma zamentinti nehaza vea'ma Jerusale kumapima mani'naza zamahe'nea ana ne'mofo agenke'a nagra antahi'noe. Nehuno kumapi eno, iza'o Kagriki ahesaza veara zamazerino kina huzmante kva agi eri'ne. Vuo, agrira ko huhamprinte'noankino, Nagri eri'za ne' manigahie. Hagi Nagri nagenkea erino megi'a vahete'ene, kini vahete'ene Israeli vahetera erino vugahie. Na'ankure nama'a knazama Nagri nagire'ma erisia zana Nagra averigahue. Higeno Ananaisi'a otino Soli mani'nea nonte vuno, azama Solinte'ma nenteno'a anage hu'ne, Solga nenfuga, kantegama neankeno, Ra Jisasi'ma kagrite'ma efore'ma hu'nemo, kagrama etenka kavu negenka, Ruotge Avamu eri avitesane huno hunantege'na nagra e'noe. Anagema nehigeno'a, ame huno avufintira iri knazamo knope neramigeno, avua eteno negeno, otino mono ti freno, hagi anante ne'zama neno hanavema enerino'a, Jisasi disaipol naga'ene Damaskasi mago'a kna mani'ne. Jisasi agigenkea mono nompi marerino ama nera Anumzamofo mofavre huno Soli'a zamasmi'ne. Ama'ne nera Jerusale mani'neno Jisasi agire zamazeri haviza nehanero, kina huzmanteno zamareno ra mono kva vahete ne-eo. Hianagi Soli'a antahi anke nereno Jisasi'e ema nehaza nera tazahu ne' Kraisi'e huno hanavetino kea hu'ne. Mago'a knama evutege'za, Jiu vahe'mo'za Solina ahenaku hu'naze. Ana kemo'a Solina agesafi fre'ne, kerage'ene feru'enena zamurga kafante kete'za mani'naze. Amage nentaza nagamo'za kerage'afi avare'za eka eka kupi antete'za, megi'a atrageno urami'ne. Jerusale ne-eno'a, Jisasi disaipol nagapi hagerafigahue huno hu'neanagi, agrikura tusi kore nehu'za antahi'za zamifina antahi omi'naze. Hianagi Banabasi'a Solina avreno aposol vahete viazamo, Jisasi'ma kampi kege humi'neazane, Damaskasi mani'neno hanavetinoma Jisasi agifima kege hu'neazanku'ene agigenke huama huno aposol vahera zamasmi'ne. Soli'a Jisasi agi'a hanavetino huama hu'ne. Griki kema nehaza Jiu vahe'enena keha hu'nazanagi, zamagra ahe frisnaza kanku hakre'naze. Mono afuhe'za ana kema nentahi'za, avare'za Sisaria urami'za ome atrageno Tasisi vu'ne. Judia kazigane, Galili kazigane, Samariama mani'naza mono vahe'mo'za hagera hu'za nevu'za, zamarimpa fru hu'za nemani'za, Anumzamofo kore huntageno Ruotge Avamu'mo zamazeri hanavetige'za, rama'a mono vahe fore hu'naze. Pita'a mago'a kumate'ma kagino vano huteno, Lita kumate mani'naza mono nagatega erami'ne. Mago nera Ananaisi'e nehazane, 8'a zagegafu avufa fri kri erino, sipa'a atreno novia nekino, Pita'a anage huno asami'ne, Ananaisiga, Jisas Kraisi'a krika'a kazeri so'e huganteanki, otinka sipaka'a atro, higeno anante oti'ne. Ana hige'za, ana mika Litane, Saroni kumate mani'namo'za, agri nege'za, Ra Anumzamofonte zamagu'a rukrahe hu'naze. Jopa, mago disaipol a'mofo agi'a Tavita'e, ana a'mofo agi'a Griki kefi rukrahe'ma hazana Dokasi'e. Upama nehu'za zamasunku zampima nemaniza naga miko zupa zamaza hu'ne. Ana knafina kri erino frige'za, eri'za vazazamo'za nomofo hunaragintepinka ome ante'naze. Jopa kumamo'a Lita kuma tvaonte me'ne. Pita'a anantega Lita kumate mani'negema Jisasi amage nentaza nagamo'za nentahi'za, tare netre huznantageke vuke muse huntoanki ko eno huke ome asmi'na'e. Ana kema nentahino'a Pita'a otino zanagrane vu'ne. Uma hanatige'za avare'za vu'naze. Hianagi Pita'a ana mika vahera megi'a hunezmanteno renareno nunamu hu'ne. Huteno fri vahe kerfarega rukrahe huno, Tavitaga otio. Higeno avu hari huno Pitana negeno oti'ne. Nehuno Pita'a azante avazuhu oti'ne. Anama nehuno'a, zamentintima nehaza naga'ene kento a'ne nagara ke huno ofri'ne huno avazu huno eme zami'ne. Anama hia nanekemo'a, Jopa kumapina zamukino vuno eno higeno, rama'a vahe krerfamo'za Ra Anumzamofonte zamentinti hu'naze. Pita'a mago'a zaza kna afu akruteti hanave zantami tro nehia ne' Saimoni'ene Jopa mani'ne. Sisaria kumatera Koniliasi'e, megi'a nagapinti monoku agesa nentahino, Anumzamofo kore hunenteno, zamunte omane vahera ne'zane kukenane nezamino, Anumzamofontega nunamu huvava nehia nere. Mago kinaga 3 knare ava'nagnaza kegeno, Anumzamofo ankeromo'a efreno anage hu'ne. Konilias! Ramoka nahie? Nunamuka'ane, zamunte omane vahe'ma zamaza nehana kavukvara Anumzamo'a ko antahino keno hu'ne. Menina mago'a vahera huzmantege'za, Saimon Pita'e hu'za nehaza netega, Jopa vu'za ome ke hinkeno eno. Kema humia ankeroma vigeno'a, Koniliasi'a eri'za netrema'ane, mago sondia ne'mo agri tvaonte nemania ne'ene, ke hige'za e'naze. Mika kema zamasmiteno'a, huzmantege'za Jopa vu'naze. Anante knazupa, Pita'a nogofetu nunamu hunaku mareri'ne, huteno agazamo higeno, ne'zama retro'ma nehazageno'a, avu evu evu higeno nemaseno ava'na keana, monamo'a hagro higeno tusi'a tavravegnazana taregi taregi atupare azerino mopafi atregeno erami'ne. Anampina ruzahu ruzahu taregi taregi agazane zgaramine mopafi zgere nemasea zgane nama zgagi hu'za mani'naze. Anama higeno'a, mago agerumo agrite eno, Pitaga ahenka no, higeno Pita'a huno, I'o Ramoka, vahe'mo'zama nonesaza kafane avusese osu zgagafa onegahue. Higeno mago'ene ana agerumo agrite eno, inankna'zama Anumzamo azeri avusese hu'nesia zankura avusese osu'ne hunka osuo. Anahu'zana taregi magoki zupa fore hu'ne. Pita'a naza fore hige'na koeha huno agesa nentahigeno, Koniliasi'ma huzmantege'za aza nagamo'za Saimoni nonku zamantahigeke hu'za, Saimon Pita'ema nehaza nera amafina mani'neo? Hu'za zamantahige'naze. Ke'nea zanku Pita'a agesa nentahigeno, Avamu'mo asamino, Taregi magoki nagamo'za kagriku nehakraze, kagesa ontahinka zamagrane vuo, na'ankure nagra huzmantoge'za e'naze. Ama nagritfanku nehakraze, na'a ke agafare tamagra e'naze? Koniliasi'a megi'a ne'mo fatgo huno Anumzanku kore nehie nekino, ruotge hu'nea ankeromo asamigeno, kagriku noni'arega eno kega eme nasaminke'na antahi'neno huno hurantegeta neone. Higeno Pita'a zamare nompi zamantege'za masete'za, Pita'a zamagrane nevige'za, Jopatira ruga'a afuhe'za agrane vu'naze. Hute'za anante knazupa Sisaria uhanati'naze. Koniliasi'a egahaze nehuno, naga'ane tragoteno nemania knampa'a ke hutru hu'ne. Pita'ma noma'afi efregeno'a, Koniliasi'a agafi maseno mono hunte'ne. Otio, nagra vahetfane. Agra nema kege hume nevuno, nompima ufreno ome keana, rama'a vahe krerfa atru hu'za mani'naze. Ko kasegea antahi'naze, megi'a vahepi Jiu vahe'ene tragoteno nantu'ma ante'zanku'ma i'o hu'za hampo'na kasege ante'nazana antahi'nazanagi, Anumzamo'a naverino mago'mofonkura haviza hu'ne huge avusese osu'ne hu'na osugahue. Na agafare hanke'na oe? Taregi taregi knama eve knafina noni'afi mani'nena, nunamu nehu'na kuana mago nera masanentake kukena hu'ne ne'mo navuga eme otineno, Koniliasiga, nunamuma nehunka zamunte omane vahe'ma zamaza nehana kavukvara, Anumzamo'a ko antahino keno hu'ne. E'i zanku vahera huzmantege'zma, Jopa vu'zma, Saimon Pita'e nehaza nera ke humisageno eno, Saimoni'e nehia ne'mofo nompi mani'ne. Hige'na avega onte'na huzmantoge'za, kagritega vazagenka knare hunka e'nane. E'ina hu'negu menina mikamota Anumzamofo avurera emeri atru hu'none. Ramo'ma tagriku'ma ome zmasamio huno hugantegenka e'nana nanekea tasamio. Tamagerfa hu'na menina antahue, Anumzamo'a rukna rukna huno vahera zamesi nozmanteanki, magoke avamente avesi nezmante. Hianagi mika kotegati vahe'mo'za Agri'ma koro hunte'za fatgoma hu'nea zama nehaza vahera, Agra avesi nezmanteno, Agrarega zmarenente. Tamagra ko antahita ketma hu'naze. Judia kokampi Galili erigafa hu'ne. Henka Joni'a mono tina frezmante kea huama hu'ne. Tamagra ko antahi'naze, Nasareti Jisasina inankna huno Anumzamo Ruotge Avamuteti'ene hanave'areti'ene huhamprinte'ne. Zamagra anazanke hu'za avare'za keka zafare hantite'za ahe fri'naze. Hu'neanagi ama ana nera Anumzamo'a taregi magoki knazupa azeri otino azeri anteama hu'ne. Mika vahe'mo'za onke'nazanagi tagra ke'none, Anumzamo'ma ko'ma huhamprirante'nea vahe'mota ke'none. Agrama fripinti'ma otigeta ne'zane tinema ne'nona vahere. Mono kea vahera ome zamasmiho huno huhanavetiranteno huranteno koroke huzmanteta Anumzamo azeri antesga huno fri vahete'ene mani vahetera keaga Jisasike refko huzmantegahie. Pita'ma ana naneke nehigeno'a, Ruotge Avamu'mo nanekema nentahiza vahete erami'ne. Hige'za zamufa tgahu zamentinti vahe'ma Pita'enema e'naza vahete'ene megi'a vahete'enena musezamo'a herafiramie hu'za tusi antri nehu'za, rama'a antahintahi hu'naze. Tamagerfa huno mago'mo'a timpima vahe'mo'ma mono tima fre'zankura i'o osugahie. Anante Jisas Kraisi agire mono ti freho huno hamponanentake ke nezmasamino, mago'a kna tagrane manigahane hu'za antahige'naze. Judia nemaniza mono naga'ene megi'a vahe'mo'zanena Anumzamofo naneke eri'naze. Ana huteno Pita'a Jerusale kumate marerino vige'za, zamufama tgahu zamentinti vahe'mo'za ke hakare hunte'za anage hu'naze, "Kagra zamufa rga osu vahe nompi vunka ne'zana zamagrane ome ne'nane." Pita'a keseni'are erinteno huama hu'ne, "Nagra Jopa rankumapi mani'ne'na nunamu hute'na, mase'ne'na ava'nagnaza kogeno, mago tavravegnaza erami'ne, fo'a konafinti azeri'neno atregeno monafinti nagrite erami'ne. Keankere'na ana tavravefina koana fo'a agiaza hunte'nea zgagfa ama mopafi mani'neane, trampi zgane asgugati vano nehia zgane afi namaramine ke'noe. Nagra nentahugeno mago agerumo'a anage huno nagrikura hu'ne, Pitaga otinka henka no. Nagru hu'neankina nonoa zgagfa agi'na onegahue hu'na hu'noe. Hianagi ana agerumo'a mago'ene anage monafinti hu'ne, Anumzamo'ma azeri agru hu'nenia zana haviza huno agru osu'ne hunka osuo. Anazana tagufa zupa fore huteno ete ana mika'zana avazu higeno monafinka mareri'ne. Anama higeno'a Sisaria kumateti huzmantege'za tagufa vahe'mo'za nemanua nonte ehanati'naze. Avamu'mo nasamino, I'o osunka ana vahe'ene amne vuo, hu'ne. Koniliasi'a huzmantege'za Jopa vu'za, Saimoni'e nehaza ne' mago agi'a Pita'e avare'za esageno, agra mono naneke nezmasaminkeno, kagri'ene mika nagaka'anena kefo zantamifinti tamahoke hegahie. Anante Ruotge Avamu'mo zamagrite erami'ne, ese'ma tagrite e'neaza huno erami'ne. Ana hige'na Ramo'ma huno Joni'a tinu mono tina freramante'neankina, Avamunu tina freramantegahue hu'nea kea nagesa antahi'noe. Ana hu'negu Anumzamo'ma mago'zahu musezama zamagri'ma zamai'nea anahukna huno tami'ne. Iza'na nagra Anumzamofo eri'zankura i'o huzmantegahue?" Ana kema antahite'za, kema huzmanteku'ma hazana netre'za, Anumzamofo ra agi ami'za, Anumzamo'a megi'a vahera zamarege'za, zamagu'a rukrehe hu'za zamasimu eri'naze. Ana knafina Stiveni ahe nefri'za mago'a nagara zamahe fragu vazizage'za, atre'za Fonesiane, Saiprasine nevu'za, Jiu vaheteke mono kea ome zamasmi'naze. Hu'neanagi Saiprasi vahe'ene Sairini vahe'mo'za zamagripinti mago'a Antioku e'za agafa hu'za Ramofo Jisasi knare musenkea huama hu'za Griki vahe zamasmi'naze. Ramofo hihamumo zamagripi me'negu, tusi'a vahe'mo'za zamagu'a rukrehe hu'za Ramofonte zamentinti hu'naze. Anama hazankemo'a Jerusale mono vahete ege'za nentahi'za, zamagra Banabasi huntageno Antioku vu'ne. Agrama eno Anumzamo'ma asunku'ma huzmante'neaza negeno, zamazeri hanavetike nezmasmino, tamagu'areti Ramofonte maniho hu'ne. Agra knare ne', Avamupi aviteno amentinti ne' mani'ne. Rama'a vahe krerfa zamare'za Ramofonte e'naze. Ana huteno Banabasi'a Tasisi Soli ome kenaku vu'ne. Ome ke fore huteno avreno Antioku kumate uhanati'na'e. Ana kafufina Banabasi'ene Solikea mono vahe'zga mono kea hunezmasmikeno, tusi vahe fore hu'ne. Anante amage'ma nentea nagamo'za pusa Kristieni vahera zamagia eri'naze. Ana knafina mago'a kasnampa vahe'mo'za Jerusale erami'za Antioku kumate ehanati'naze. Mago zamia Agabasi'e hu'za nehaza ne'mo otino Avamumofo hanavefi maka mopafima agate'za fore hugahie huno hu'ne. Romu kamanimo kva kri'nea moparamimpi fore hu'ne. Jisasi amage'ma nentamo'za mago mago'mo'za eritru huta Judia mani'naza tafuhe'intega, Banabasine Solikizni zanamige'ne Jerusale mono kva vahetega eri'ne vu'na'e. Ana knafina Kini Heroti'a mago'a mono vahe zamahe frinaku nofi rezmante'ne. Joni nefu Jemisi azeri'za zanra kazinu ahe fri'naze. Agrama hiazama kegeno Juda vahe'mo'za musema hazageno'a, Pitana azerino kina huntenaku hu'ne. Heroti'ma Pitana azeriteno avreno taregi taregi sondia vahe kevumofo zmazampi omentege'za, oza aza hu'za kva kri'naze. Heroti'a Pasova ne'za netesageno, Pitana azeri ama hunaku antahi'ne. Pita'a kina nompi mani'nege'za, mono vahe'zgamo'za hamponati'za nunamu hunte'naze. Okina Heroti'a avre'na kege huntegahuanki nehigeno, Pita'a tare sondia netremokizni amu'nompi mase'negeno, tarega azantera seni nofinuti kina rente'naze. Ana nehigeno ame huno Ramofo ankeromo'a fore huno Pitana asoparega haeno azeri oti'ne. Ame hunka otio. Higeno nofimo'a Pita azantetira asnerami'ne. Kamu nofira nehunka kaganona vazio. Nakre kuka nentaninka namage eno. Pita'a amage avaririno nevuno, ankeromo'ma azama hiazana agra antahino keno osu'ne. Hu'neanagi agra ava'na keaza hu'ne. Ese kafante kva hu'naza sondia vahe'ene, anante kafante sondia vahe zamagatere'ne, aenireti hagente'nea ra kafante akeno, agri'a kafamo'a nagige'ne, atirami'ne osi kampi nevakeno, nevakeno'a, ankeromo'a ame huno atreno vu'ne. Pita'a agrake nevuno amanage hu'ne, Antahi'noe, Ra Anumzamo ankeroma'a huntegeno, Heroti'ene Jiu vahe'mo'zama maka'za hunantenaku'ma hu'nazafinti katufenante'ne. Pita'ma anama hiaza antahino keno nehuno, Meri nontega maka vahe'mo'za mani'ne'za nunamu nehazarega vu'ne. Pita eno kafante eme vagre vagre nehigeno, Roda eri'za mofamo eno eme antahi'ne. Pita ageruma nentahino'a, ana kafana onagi atreno agareno vu'ne. Pita kafante oti'ne. Kagra neginagi nehane. Ana mofamo hanavetino Pita'e nehige'za, kagra ankeroma'a ke'negahane, hu'za hu'naze. Anagi'za nege'za, nankna huno e'neha hu'za tusi antri hu'naze. Akohe'za manizageno, Ramo'ma kina nompinti azama hu'nea kea zamasmi'ne. Jemisine nafuhe'ine ama nanekea zamasmiho. Ananteti atreno ru kumatega vu'ne. Ko'ma atige'za, sondia vahe'mo'za Pita'a na'a hu'neha hu'za antahintahi hu'naze. Heroti'ma hakreno keama erifore nosuno'a, kvama hu'naza vahera zamahe friku zamare'za vu'naze. Henka Judiatira atreno Sisaria umani'ne. Anante Heroti'a Taia kumate vahe'ene, Saito kumate vahe'mokizmigura rimpa ahezmantege'za, zamagra mago zamarimpa hu'za, agrite emeri atru hu'za, kini ne'mofo eri'za ne' Blastusi zamaza hinogu rimpa azeri fru hu'naze. Antahige'naze, na'ankure zamagrama kave'ma e'nerizana, Kini Heroti'ma kva kri'nea mopafinti e'nerize. Mago hunte'naza knazupa, Kini Heroti'a keaga refkohu trate mani'neno, zamagrira rama'a keaga zamasmi'ne. Ama Anumzamofo agerure, hanki vemofo agerura omne'ne. Ana kema nehazama'a, mago Ramofo ankeromo'a Herotina ahe atre'ne. Na'ankure Anumzamofo ra agi omigeno'e. Agrira kanimo amprigeno fri'ne. Hu'neanagi Anumzamofo kemo'a hageno vuno eno hu'ne. Banabasi'ene Solikea, Jerusalem mono eri'zama eri vagareteke, Joni Makina nevareke ete Antioku kumate vu'na'e. Antioku mono nonte'ma mani'naza kasnampa vahe'ene rempi huzmi vahera ama'a mani'naze. Banabasiki, Saimoniki, Lusiusi'ma Sairini neki, Heroti knampa'a Mainaki, Soliki hu'za mani'naze. Anamo'za Ramofonte mono hunente'za nunamu nehazageno, Ruotge Avamu'mo'a Banabasine Solikizni huhampri znanteno, eri'za eri'ogu hua eri'zana eri'o hu'ne. Henka zmazana znagofetu ante'za nunamu hute'za huzantageke vu'na'e. Banabasine Solikiznia Ruotge Avamu'mo huzantege'ne, Sulisia uramike osi boti omerike Saiprasi vu'na'e. Salamisi vute'za Anumzamofo kea mono nompi huama hu'naze. Znaza hanigu Jonina avreke umani'naze. Zamagrama ti amu'nompi kumatami agatere'za nevu'za Pafosi uhanati'naze. Jiu vahepi havige kasnampa nera Bar-Jisasi'e nera mani'negeke ke'na'e. Ana nera Segias Paulosi antahi'zamo agatere'nea ne', kva hu'nea ne'ene mani'ne. Ana ne'mo Banabasine Solikizni Anumzamofo ke eme nasami'ogu znagi hu'ne. Hu'neanagi amenene Elimasi'a zago nereno ana kamani kva ne'mo antahintahi osanie hu'ne. Solina Ruotge Avamu'mo agu'afi avitegeno negeno anage hu'ne. Kagripina havige avu'avamo'ene havizamo avite'ne. Sata mofavre mani'nenka, fatgo avu'avazamofona ha' renentane. Kagra fatgo osu avu'avara netrenka, Anumzamofo fatgo avu'avara osugahampi? Menina ko Anumzamofo azamo'a ha' reneganteankino, kavurgamo'a asu hanigenka, osi'a knafi kavua onkegahane. Higeno hani hampomo avua refitegeno azante azerino vano hu vaheku hake'ne. Anante kamani kva ne'mo fore hiaza negeno amentinti hu'ne. Na'ankure Ramofo kema rempi humia zankura antri hu'ne. Anante Poli'ene agrane vu'naza vahe'mo'za Pafosi kuma atre'za Pega kumate Pamfilia ehanati'naze. Hianagi Joni'a ome znatreno ete Jerusale vu'ne. Pega kumara atreke Pisitia Antiokigu ehanati'na'e. Sabati knazupa osi mono nompi mrerike umani'na'e. Kasegene kasnampa vahe kema hampri vgarete'za kva vahe'mo'za ke atrezmante'za anage hu'naze, Tafuheta, mago'a tazeri hanaveti kema eri'nesutma amne hugahaze. Israeli vahe'ene megi'a vahe'ma Anumzamofonku kore nehaza vahe'mota antahiho. Israeli vahe'mofo Anumzamo'a tagehe'ina huhampri zamanteno ru vahe kumapi umani'nageno, zamazeri knare zantfa Isipi kumapi nehuno, hihamu'areti zamare megi atre'ne. 40'a kafu naza ka'ma mopafi zamareno ome zamantege'za mani'naze. 7ni'a ranra kumapinti Kenani vahe zamahe'na huteno, Anumzamo'a ana mopafi vahe'amo'za manisazegu erizamige'za mani'naze. Anazama fore hu'neana 450 zgegafu nazampi fore hu'ne. Henka kva vahe azeri otigeno kva krizmantege'za mani'za kasnampa ne' Samueli knare ehanati'naze. Anante kini ne' tamisnane hu'za antahigageno, Anumzamo'a Kisi nemofo Benjameni nagapinti ne' Soli zamigeno, 40'a zgegafu kva huzmante'ne. Anumzamo'a Soli azeri netreno, Deviti azeri otigeno kini manino kva huzmante'ne. Agra Devitinkura huno, nagra kogeno Jesi nemofo Deviti'a nagu'afima nave'nesia zana agra nevaririno, maka'zama huo hanuazana hugahie. Ama ana ne'mofo negehompinti Israeli vahe'mota tahoke heno tazahu nera Jisasina huvempa hu'nea kante anteno tami'ne. Jisasi'ma eama osu'negeno, Joni'a huno mono tina fretma tamagu'a rukrehe hiho huno maka Israeli vahe'motma tasami'ne. Jonima huhamprinte'nea eri'za zama'a eri vgareteno mago'ane anage hu'ne, nagra ana nera omani'noanagi antahiho, mago'mo'a namage ne-e, knare osu'noanki'na agiare nofira ovaknegahue. Nafuhetma Abrahamu agigomotme, Anumzanku kore nehu'za tagrane mani'naza megi'a vahe'motma kumipinti tazahu kea atregeno e'ne. Na'ankure Jerusalem vahe'mo'zane, kva vahe'mo'zane tazahu nere hu'za osu'naze. Kasnampa vahe'mo'za kre'naza kea maka Sabati mono knare'ma nentahi'za antahi so'e osu'za, ahenaku huhaviza hunente'za hunte'naza kemo'a avufa'a fore hu'ne. Paereti ne' antahige'za ahe frio hu'za hu'naze. Agriku'ma hu'zama avontafepi kre'naza naneke eri vgarete'za, keka zafareti eri fenka atre'za, eri'za vu'za kerifi ome ante'naze. Hu'neanagi Anumzamo'a fri'nefinti azeri otigeno, rama'a zupa Galiliti amage ante'za Jerusale e'naza vahete efore hu'ne. E'ima ke'naza naga'mo'za vahepina huama hu'za menina zamasmigahaze. Hanki nerageho kizmi huvempa hu'nea musenke neramasamuana, ama ana kea Anumzamo'a eri knare huno Agra'a mofavre'aza huranteno Jisasina azeri oti'ne. Zgame avontafepi kre'nea kante kagra mofavre'a mani'nanke'na, Negafa'na manigahue huno huama hu'neanagi, e'ima hu'nere, Anumzamo'a tamage huno Jisasina azeri oti'ne. Anumzamo'a anage hu'ne, agru huno ruotge huvempa asomu ke Devitima ami'noana menina tamigahue. E'ina hu'negu mago'ene zgame avontafepina anage huno kre'ne, kagra atresankeno ruotge hu'nemo'a onkasrigahie. Deviti'a agra'ama manino e'nea knafi Anumzamo'ma erigahane huno hunte'nea eri'zana eri vgareteno frige'za negehoma asente'nafi ome asentageno, avufgamo'a kasri'ne. Hu'neanagi Jisasima frifinti Anumzamo'a azeri otigeno onkasri'ne. Ana hu'negu nafuhetma antahiho. Ama ana nepinti kumitamia eri atresia ke huama hu'na neramasamue. Ama ana nete'ma mika vahe'mo'za zamentinti hanu'za fatgo vahe manigahaze. Mose kasegemo'a tamazeri fatgo osugahie. Ana hu'negu kasnampa vahe'mo'za hu'naza nanekemo'a tamagritera fore osino. Kiza zokoke nehaza vahe keho, tamano nevazinketma fri haviza hugahaze. Knare eri'za e'nerugetma tamentinti nosaze. Atineramikeno, ama nanekea ru Sabati zupa knare eme tasamigaha'o hu'za znantahige'naze. Mono'ma osi mono nompi huvgarete'za, Jiu vahe'mo'zane, megi'a vahe'mo'za Poline Banabasi kizini znavariri'za nevazage'ne, zmazeri hanavetike hu'ne, Anumzamofo asunku'zampi hanavetita maniho hu'ne zmasami'na'e. Anante Sabati zupa, rankumapi vahe'mo'za Ramofo ke antahinaku emeritru hu'naze. Mika vahe eritru nehazage'za Juda mono vahe'mo'za nezmage'za kanive rezmantageno, Poli hiankegura ha' rezmante'naze. Poli'ene Banabasikea koro osu anage hu'na'e. Esera Juda vahe'motma Anumzamofo nanekea tamasmi'noanagi, tamagra tamefi hunemitma fatgoma hutma mani'netma asimu erizankura tamenosigu, megi'a vahete tagra rukrahe nehune. Ramo'a hanaveke hurante'ne, huhamprigante'noankinka megi'a vahera tavizmi mani'nenka zmazahu kea erinka mopa atupare uhanatigahane huno tasami'ne. Megi'a vahe'mo'za ananke nentahi'za muse hu'za Ramofo kegu zamentinti hu'naze. Ana hazageno Ramofo kemo ahezaganino vuno eno hu'ne. Hu'neanagi Jiu vahe'mo'za Anumzanku koro nehu'za, zamagi me'nea a'nene vene'nene zamarimpareke hu'za zmazeri otige'za, Poline Banabasi kizania znahenati atre'naze. Znagiareti kugusopa rupopo hutra'azamo'a, knare osiaza hazankino knazamo'a tamagripi megahie nehuke, Ikoniamu atreke vu'na'e.